Gumoint, Gundach oder Gunomend. Ich weeß net, was für Zeit das is. Es is immer Zeit für en gutes Thema. Und ich war mein Tee am fertig mache heit und han ich en Video kriet vom Teewald, Santa Maria do Herval. En jung Mädche, Nicole Marmitt, 10 Johr alt. Und das sprecht so scheen unser Deitsch, unser Hunsrik. Gleich kommt der Pelznickelmann und der bringt Verstand. Mit seine lange Bort macht er die Kinner zohm. Ich hon gewiss bissche Bang, das is wohr. Ich han mich bissche verlor. Das Johr is jo ooch so lang. Do tut man net immer denke an de Pelznickelmann. Awer jetzt kann man nimmi ausreiße. Awer weescht was? Der Pelznickel tut immer was mitbringe. Ich soon mein Sprichche und tun noch singe. Und wenn die Nerve beiße, tun ich Kussche schmeiße. Und das is so scheen, wenn man das heere tut, wenn die Junge, die kleine Kinner weiter verzähle. Und sein Mama hat mir gesagt, as das de Hunsrik gelernt hat, bloß far mit sein Großmutter spreche, wo kann ke Brasilianisch. De Hunsrik, wenn er mal einmal in unser Herz is, der is far immer. In Kanada lebt der Alcido Funk. Gumoint, ihr liebe Leit. Ich wohne schon bald 30 Jahre hier in Kanada. Is gut, dass man das kann erzähle mit de Freunde, mit de Bekannte. Und dann, wenn man nicht bekannt is, dann kann man ja bekannt komme mit der Zeit. Lasst eich alles gut gehn. Und dann tun mir jetzt nochmal von Kanada nochmal zurück in Brasil. Da hat de Ehe von 76 Jahre mir en Video geschickt, draus von Mato Grosso. Und der sprecht auch Hunsrik von Kind an. Guten Morgen, alles gut? Ich will ein bisschen erzählen von meinem Leben. Ich bin geboren in 1949. Und ich spreche wenig Deutsch hier, wo man wohnt. Es sind niemand, wo Deutsch spreche. Und einen guten Tag, einen guten Morgen und alles gut. Und dann sin noch alsmal Leit, weeßt, wo alsmal net so richtig verstehn, was mir hier han, was unser Traditione sind. Die wisse es net besser, aber die sage so: Der Hunsrik, wo der sprecht in Brasil, der versteht man net in Deutschland. Aber da han ich mir gedenkt: Nee, mir tun da mal in Deutschland spreche, mal gucke, was die sage tun. Gemoje, ihr Leit. Hie is de Wolfgang aus'm Hunsrück. De Cleiton hat verlangt, dass ich, Cleiton Zimmer, der hat verlangt, dass ich ma en Video drehe. Dass ihr ma siehn, wie die Hunsrücker so schwätze tun. Jo, und dann han ich mir gedacht, ich gehn jetzt bissche mit meim Hundche spaziere. Da kämmt der gelaaf. Und dann sahn ich ma paar Wärter, wie mir es dann so schwätze. Wovon schwätzt ma am meerschte? Dat is vom Wetter. Und jetzt muss ich uf mei Hundche uffpasse. Und ich wünsche euch en scheene, en iwerscheene lindo domingo. Tchau, tchau. Und so komme mir amal ans End von en kleine Video, wo ich gemacht han, as ich auch kann dicht bei eich sin und as mir uns mitsamme treffe, mit unser Hunsrik. Ich tun dann weiter mein Tee hier trinke und das is dann das für heit. Mir sehn uns nochmal da.